Assalamualaikum. Oh, patanna balla'. Barang tena tu patanna balla' ilalang. Appallu anu. Appalluka pada sikka bulinne. Waalaikumsalam. Kukana kemae tu. Apa tu kipare' ilalang? Ada deh. Kasongeang anne, Ustaz. Ye. Apa kamma nasi kebuli? Nasi battu ri Arab tu punna. Iyaminjo. Ya. Serasa. Serasa di Arab. Di Arab. Sallona nampangata nasikka manne. Iya. Jadi, terima kasih ini sama lu pangenta di acara Baruga. Iya. Ustaz, Iya. Langsung maki' ri pakkutananna sambalu'ta di. Iya. Assalamualaikum, Ustaz ATM Daeng Sila siagang Daeng Jinne. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga keduanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Battu ri nakke, Doktorandus Hasanuddin Daeng Janji. Iya. Pakkutanangannya, Ustaz. Iya. Antekamma injo pandangan-pandangan Islam, Iya. tentang orang Islam yang sehat dan kuat, Iya. tapi nibadalkan hajina karena mallaki dongko' kappala'. Kemudian pakkutananna makaruaya, demikian juga orang tawaf yang tidak membaca buku tuntunan manasik haji, tidak tahu membaca, mohon penjelasannya. Iya. Terima kasih. Iya. Jadi, yang pertama, anjo nikana badal, bicara Mangkasara'na anjo wakil. Wakil. Jadi, badal haji injo, nipawakkilang injo ibadah iya mange ri tu maraenga. Iya. Akkullea nibadalkan haji atau nibadal umrahkan, nomoro' se're tau ammoterangamo. Satu. Yang kedua, orang yang uzur, nia' halanganna. Iya. Salah satunya adalah usia. Iya. Tenamo nakaniakki sara' lanai' ri Makkah karena tua dudumi. Iya. Ya, loa-loami misalnya. Atau secara fisik tidak memenuhi lagi, tapi nia' mampuna. Nah, eroki, ero' tongi haji, gappa pala haji sebelum meninggal, Iya. boleh. Nah, yang ketiga, tau garring yang menurut paccini' tau biasa, susami nitayang gassinna. Iya. Ya, itu. Untuk yang trauma naik pesawat ini yang, ya, informasi baru ini. Iya. Jadi, selama memang tidak ada jalan untuk bisa mengubah itu traumanya, ya boleh-boleh saja. Tapi jangan langsung bilang, "Badalkamma nakke ka mallaka kappala'." Iya. Siapa tahu hanya faktor psikologis. Iya. Akkulle niterapi beberapa kali. Kamma intu biasa punna nia' tau mabu'. Iya. Mabu' oto. Iya. Nierang oto siminggu, marimi. Insya Allah. Kecuali juga aku se'rea tena matto. Kale mami pai. Kanampapi nanawa-nawa kana la oto tau muko, mabu' memangmi bangngina. Ya injo manraki. Iya. Nampa ngerampi bela kanre-kanreang. Ya. Pokokna Kanre-kanreang to. Sesuai anu umur. Iya. Kanre-kanreang anak-anak. Kanre-kanreang anak-anak. Kanre-kanreang anak-anak, Jari, kare-kare pemae. Jari, bukan ente kamma lagi mari mabu' katte lino jeng kanampapi nikana la ote taua lampang anu memangmi. Biasa di tau kana lino. I matemi. I matemi ya. Pamopporang, angngapa nakusa'bo angkana dennoji? Teai taua, demmoke. Jari, nicoba rong anjo, Haji Janji, nicoba rong kiobati injo trauma naik pesawat. Karena memang trauma itu butuh anu. Iya. Ada juga temanku dulu trauma naik pesawat namanya Nasramone. Malla'na punna nai' kappala' ri'ba'. Tapi alhamdulillah, nakana tadi malla' sikene punna tena kappala' ri'ba', namanya kunjungan kerja DPR ke yang matang, akhirnya bisa. Iya. Jadi faktor psikis itu bisa dilawan. Sugesti, iya, juga. Sugesti. Iya. Jari tenapa nale'ba' nia' ri kammayanne Ustaz Zing, karena Iya, dipabadalkan. Dipabadalkan hanya karena malla'naji dokko kappala' ri'ba'. Iya, tapi kalau memang tidak ada jalannya, ya, apa boleh buat, tapi tetap diusahakan dulu, apalagi punna masih usia muda. Apa kulle nisugesti rong anne. Iya. Tekamma carana nakkulle tenamo namalla' dokko kappala' ri'ba'. Iya. Ya, pertanyaan yang ke Tekamma injo tawaf ka tenaya namaca buku tuntunan. Iya. Jari, tidak ada bacaan yang wajib setiap gerakan haji. Mulai dari tawaf, sa'i, anyambila, pokoknya semuanya. Iya. Tidak ada bacaan yang wajib. Iya. Jari punna nia' tau tawaf, yang penting ganna'ki pintujung ammutara, amminro, assai tawafna, manna tena namaca apa-apa. Iya. Cuma tena nasukku'. Iya. Mingka manna sukku' bacana, ka tena naganna' pintujung, tena tong nassa. Iya. Jari yang disyaratkan pintujungi, appakaramula ri titik Hajar Aswad, sa'genna kalepu narapi' ammotere' Hajar Aswad. Iya. Itu namanya satu putaran. Umbarang tena nammaca apa-apa, assai. Mingka ta'lewa-lewa tongi punna manna sike'de' tania nibaca. Jari minimal nibaca, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Minimal ianjo nibaca punna la, punna tawafki taua. Boleh baca buku panduan, cuma malah nakke kuanjurkangi punna tenaja nakiapeleki injo buku panduanga, teamaki bacai. Ka biasa natoro-toroang, jadi taua nalampu jaki. Tau tena nabaji' paccini'na. Tena to nammake kacamata, napatantangi limanna. Napatantangi mae ri dallekang, nampa nabaca. Akhirnya terganggu orang di sekitarnya. Ya, terganggui. Apa songo-songo tommo, boy? Ya. Nampa maki rami. Iya, iya. Tena nabaju. Nakaki limanna. Memang poko'-poko' na tena kacini kami kakakna. Kakak. Lagi punna tena nappoi nganu, nah, Kukana poko'-poko' apa tu bilang, na tena ra poko'na, nakana tena poko'na tapi nia'mo aka'na. Jari, ya, yang bahaya punna sipangi injo macaya, taua mutara nia tulu. Iya. Jadi, sakingna pantaranapi masika nampa sadar. Jari, punna tena niapeleki, jangan paksakan membaca. Karena tenaja bacaan parallu punna tawafki taua, termasuk sa'i, maka bajikangang sambil assa'iki atau tawafki, baca sikkiri' lomo-lomoa. Iya, takkala niapelekamo, kulleki ammaca salawa', akkulleki appala' doangang sementara kita tawaf. Iya. Begitu Haji Janji, ya, Haji Hasanuddin Daeng Janji. Assalamualaikum, Baruga Sipakainga. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tentang suami istri. Iya. Cangkullah kebunmu dengan sesukamu. Iya. Bagaimana memahaminya ini, Ustaz? Makasih dari Ruslan ri Antang. Iya, kita Ruslan. Putrinya bari bahasa Inggris ya. Tena, Pak. Tapi karena Al-Quran itu, iya, manna bicara porno, iya, tena nakasara'. Iya. Anne kan ayatnya berbunyi, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nisa'ukum hartsul lakum." Antu tu bai-bainenu niallebbaraki tana. Iya. Niallebbaraki persawahan. Fa'tu hartsakum anna syi'tum. Cangkullah sawahmu menurut caramu. Artinya, cara yang dimaksud ini cara ma'ruf. Jari, teknikta mingkung tergantung petania. Iya. Ya, bai bura'-bura'nea petani, bai-bainea ladang. Iya. Teknikta mingkung terserah, ki mingkung sari. Iya. Ya, erokki ammingkung mono'-mono' boko. Iya. Kulle, yang penting rua sara'na. Iya. Buttaya nibingkung, teaki tingkasaka. Punna tingkasaki bingkung, tentu melanggar. Iya. Ya, yang kedua, pastikangi kana anjo kibingkunga kipa'jekkoai katte pata. Iya. Ya, teaki pangempanna tau maki kisobolo anunna, kalorana. Iya. Teaki, naondangki patanna. Iya. Jari punna erokki ammingkung, pastikan nia' sertifikatna injo tanaya. Iya. Ya, nia' buku nikah. Jadi, teknik mencangkul tergantung petani, yang penting yang dicangkul adalah sawah ladang milik sendiri, dan yang kedua, pastikan bahwa yang dibolehkan dicangkul. Ya, jadi tidak boleh mendatangi istri melalui pintu belakang. Iya. Ya, tidak boleh. Nampa poeng. Iya. Cini'-cini' tong. Iya. Anu, tanaya. Tanaya, kan? Ngabenni tanaya. Iya. Ka punna a'te'reski na lampa-lampa langsung nibingkung, tepoki bingkunga. Iya. Tepo. Nakana, "Ngani bingkung?" Kukana, "Ka tena na langsung punna te'resi antu. Nimasine tongi ro." Iya. Ah, masine taua, nibasai je'ne', iya, nipatabai selang. Tena na langsung nibuang bingkunga. Ma, tarunganna lagi na tepo to. Nakana tong tala yang ngurus sejo kana lingu-lingu gammaya. Tena tongi cini'-cini', ya. Tata palang-palangki. Jadi, tena kulle langsung nibuang bingkunga, tepoki. Tena kulle tau karaja-raja. Tena, palang-palangki. Anjo lagi punna basai, nampa punna nganu anua tanaya te. Iya, te, punna piu dulu todong. Tena. Kata jadi, tanya punna sipa. Iki, pokokna iya tong anjo narapi mantompi, iya, musim tanamnga. Iya. Jadi, kalau teai wattu pannanangang ase, teaki ase lamung. Iya. Kan iya tong wattunna, bayangkan punna wattu ase peoki, nampa tiboanna kioro, matei. Jadi, petani itu harus pintar-pintar. Iya. Pintar-pintarlah mengambil hatinya itu sawah. Iya. Ya, punna buttaya tong angkana maju konro. Iya. Ingka punna nakana buttaya tong ronde katteru sege buttaya. Ah. Teaki. Jadi, ya, petani. Massaika, tena tonja tena, ya, nabaya, no? Petani itu harus, anu, iya, harus pintar-pintar. Ini makanya harus ada seninya. Ya, nanti malam Jumat dilanjutkan lagi sama Dokter Yusuf. Iya, assalamualaikum, Baruga Sipakainga. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Nakke Rusli ri Borong Raya 3, ero', iya, kutana, Ustaz. Iya. Mengenai kalimat ihsan dalam salat dan, iya, kehidupan kita sehari-hari. Terima kasih. Iya. Kan nia' battu malaikat Jibril akkuta'nang ri Nabita. Iya. Nakana Jibril, "Apa itu Islam?" Ya, "Man Islam?" Nakanamo Nabita, "Islam itu syahadatan an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis shalah wa ita'iz zakah," dan seterusnya. Iya. Iamintu rukun Islam, ya. Iya. Kuta'nang seng, "Apa itu iman?" Iya. "Wa mal iman?" Wa mal iman, apa itu? "Wa mal iman?" Apa itu iman? Nakana seng Nabita, "Beriman kepada Allah, malaikat," ya, itulah rukun iman yang enam. Nampa kutana seng malaikaka, "Wa mal ihsan?" Apa tosseng nikana ihsan? Ya, nakanamo Nabita, "Ihsan itu an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka." Nisombai Karaeng Allata'ala seolah-olah niciniki. Na ia sani punna tena niciniki Allata'ala, yakinki ma'nassana Karaeng Allata'ala ciniki. Akkuta'nangi seng, "Kapan datangnya hari kiamat?" Iya. Nakanamo Nabita, "Yang bertanya lebih tahu daripada yang ditanya." Dijelaskanmi ciri-cirinya punna larapi olo kiamaka, antara lain, nia' ibu angnganakkangi bosna. Ya, yang dimaksud itu ibu melahirkan tuannya, anak kalennaji, tapi nipare-parenta sallang ri anakna, tenamo nattuju anakna, amma'na mami naparenta tedong. Itu namanya melahirkan majikannya. Motere'mi na taua, sikalinna motere' ni kamma manusia biasa ini modelnya datang. Iya. Kuta'nammi Nabita, "Missengka anjo sumpaeng battua?" Kata kepada Nabi kepada sahabat. Nakanamo sahabaka, "Allah dan Rasulnya lebih tahu." Maka Nabi berkata, bersabda, "Sitojeng-tojenna anjo sumpaeng battua adalah malaikat Jibril." Jari, anjo nikana ihsan, iamintu nipa'niaki injo lalang ati ma'nassana, niciniki Karaeng Allata'ala punna tunta nyomba, tapi punna tena niciniki, takkulle nicini', ma'nassa naciniki Karaeng Allata'ala. Jari punna nierangi lalang sambayang, ihsan artinya menghadirkan Allah dalam setiap ucapan, iya, gerakan. Jari nampami nikana, "Allahu Akbar." Allah Maha Besar. Tenamo nia' nikamallakkang pantaranganna Karaeng Allata'ala. Jari pilangngereki ri Karaeng Allata'ala. Punna nakana Karaeng Allata'ala, "Jagai kesehatannu, nia' korona battu," berarti makeki masker, makeki face shield. Jari, bukan berarti kita pakai masker, sarung tangan, cuci tangan itu mallakangangki ri korona, ri Karaeng Allata'ala, justru itu pembuktian malla'ta ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Tapi tetoki kana, iya, niaki Sang Pencipta seolah-olah, iya, di dallekang. Naki, Jangan membayangkan bentuknya. Bentuknya. Ya, karena Karaeng Allata'ala lompo tinggi tidak. Iya. Jadi Allah itu laisa kamitslihi syai'. Tidak ada yang sama. Jadi tena kulle nibayangkan antekamma tanja'na, tena bentukna. Allah tidak bisa disamakan dengan sesuatu. Baruga Sipakainga, "Assalamualaikum, Ustaz." Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nakana, iya, "Apa njo dampaknya punna, iya, tenaki mengerti tata cara bersuci dalam, iya, kehidupan kita dan antekamma ibadata yang, iya, le'ba' laloa?" Iya. Ki apa nih? Kibingkasa, apa itu artinya? Apa itu dibilang? Makasih Caka ri Pannara. Pannara. Iya. Oh, bingkasa. Iya. Kalau bingkasa. Kalau bingkasa. Oh, iya. Iya. Dan jadi panjang bisa sampai. Katanya milenial. Jadi, yang pertama, bersuci ini penting. Iya. Ya, bersuci ini, anjo nikana bersuci, appakalanynying, annangkasi. Karena tena nakitangkasa' punna tena kinnangkasi. Iya. Tena tonna nirekengi tau nikana tunnangkasi punna tena nannangkasi sangkamma pappijo'jo'na na pangngajarranga Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sambayang lagi tena nanitarima punna tena kingalle je'ne' sambayang. La sholata liman la wudu'a lahu. Tidak ada sholat yang tidak ada wudunya. Tidak berwudu orang kalau tidak tahu berwudu. Dan tidak diterima wudunya orang kalau tidak suci. Jadi mesti pilajari kita appakalanynying. Sekarang ini setiap hari itu saya Senin, Rabu, Kamis deh, Jine. Iya. Ada live fanpage pagi-pagi itu namanya Kultum, Kuliah Terserah Antum. Khusus untuk komunitas perang badan, Persatuan Orang-orang Baru Sadar. Ya, iya anjo dibahas secara bertahap anjo tata cara bersuci, risumpaeng Rabu pagi sudah episode yang ke-10. Oh, iya. Nanti hari Jumat lagi, jadi Senin, Rabu, Jumat. Ikuti maki di fanpage Facebook, berbahasa Indonesia ji joreng iya. Iya. Sudah selesai mi tuntas pembahasan tentang mandi, tayammum, apa. Iya. Cuma tena nangapa na dipakasingara' deh, Jine, bahwa minimal punna bersuci kan rua, bersuci dari hadas kecil, bersuci dari hadas besar. Besar. Ya, hadas kecil itu kammayami habis buang air besar, buang air kecil, buang angin. Itu namanya lagi berhadas kecil. Punna berhadas besar, tau le'baka sumpaeng ammingkung. Ya, le'baka mingkung tana. Maka pamingkunga siagang tanaya namanya berhadas besar. Habis jima suami istri. Maka ruanna le'baki haid. Itu namanya berhadas besar. Le'baki melahirkan, nifas, itu juga namanya lagi berhadas besar. Punna hadas kecil nibissai kalea dengan cara ngalle je'ne' sambayang. Punna hadas besar, cara mencucinya, mensucikannya adalah dengan mandi. Ya, dengan mandi. Jari, carana, punna nikasu'mangi kalea, nia' assulu' battu ri boko benda kasar, berarti buang air besar, atau buang air kecil, maka wajib untuk berwudu baru sholat. Sesudah dia bersuci atau cebok. Kalau buang angin, maka dia juga wajib untuk bersuci atau dengan cara berwudu punna langgaukang sambayang. Ya, seperti itu. Jari, punna kikana bagaimana dampaknya kalau orang tidak tahu bersuci, ya fatal akibatnya deh, Jine. Iya. Karena tena nassa sambayanna. Lanri tenana assa je'ne' sambayanna. Iya. Lanri tenana nangisseng appakalanynying. Jari harus punna le'baki taua mingkung tana, ya tentu naissemmi sambaluka yang dimaksud. Iya. Le'baki appa'jeko, maka harus mandi janabah atau mandi junub. Syaratnya itu mandi junub adalah alla'bangi je'neka mange ri sibatu kalenta yang diawali dengan niat mandi junub. Iya. Iya. Jari untuk neng sumpaeng. Iya. Pak Rusli. Iya. Dia itu. Battu ri anu, Caka. Caka. Ri Caka. Caka. Bingkasa'. Apa kana bingkasa' deh? Apa jadi kana bingkasa'? Bingkasa' anjo anu, biasa iya, nia' tubutta punna bingkasaki. Ya, kalau toroki. Iya, anu, ini biasa punna le'baki taua, iya, bingkasa' tu. Tapi biasa iya punna tau tena keturunanna nikana bingkasaki. Ya, bingkasa', nganui, mendul, mendul. Ya, oh, biasa iya. Iya. Ngabe bingkasa' tongi. Jadi tena ana'na. Garring, garring. Iya. Kusa'ring. Iya. Biasa to punna le'baki tau nganu, ngapa sedenganna deh? Iya. Apa kana anjo arenna deh? Ah. Tena kulle, apa isse kubahasakan, ya kan? Iya, minjo susah. Pokoknya bingkasa' itu. Bingkasa'. Ya, tapi siapa tahu nia' sama lo ngisseng, iya, SMS karena begitu. Apa jadi kana bingkasa' puasa. Iya. Yang jelas, biasa kau tahu, bingkasaki. Iya, itu berarti ada kekurangan, ini ada penyakitnya. Iya, garringna. Iya. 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 Assalamualaikum, Baruga Sipakainga. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Rua. Alhamdulillah. Mudah-mudahan sehat-sehatki. Iya. Nakke Bunda Indah. Iya. Bu Indah. Iya. Maaf, Pak Ustaz. Erokka kuta'nang. Iya. Baru-baru ini saya menolong hewan, ya, kakinya harus diamputasi. Oh, kodong. Dianiaya dan sudah infeksi. Iya. Tapi dana kesehatannya apa nih? Saya berobat, maksudnya apa ini? Pasang gigi palsu. Pasang gigi palsu. Oh, dananya karena eroki make gigi palsu. Nah, ini kan meli, ke hewan, ke hewan yang lebih butuh pertolongan. Iya, iya, iya. Mana yang didahulukan, misalnya? Iya. Menolong hewan itu satu kebaikan. Iya. Ya, satu kebaikan. Oh, kajata ko soda. Tapi tingkana. Iya. Tena jadi positif corona tu miongta. Anjo mionna, iya, agangku nikana Cici. Iya. Operasi anu, sterilki. Ah. Iya. 1 juta na. Iya. 1 juta nabayara. Bukan lagi kecelakaan tong. Iya, apa? Tahu ini. Iya. Oh. Iya, jadi untuk Ibu Indah, ya, karena tidak ada di petunjuk mana yang didahulukan, tapi kiciniki skala prioritaskan. Iya. Punna anjo masang gigi palsu mendesak untuk kita, ya, tentu itu didahulukan karena, ya, katte to sempatanne. Iya. Tapi kulleki kapang deh, karena anne kodong miong anne punna tena na tettere' niamputasi inne bangkenna, bisa dia cacat seumur hidup. Ya, silahkan, silahkan diobati. Tapi kalau itu sampai membuat kita terbebani, jangan maki, karena laniapai. Iya. Natei mamputa, ya tetap kita prihatin kepada binatang, tapi jangan sampai mengganggu kebutuhan pokok kita. Iya. Sebagai manusia. Jadi tetap pertolongan kepada binatang itu perlu, tapi seandainya tena nitolongi, ya pincang jalan, tapi insya Allah bisa tetap hidup. Hidup. Ya. Sementara anjo mendesak tau injo gigi palsua, iya, karena punna tena gigi palsu, tena na normal. Tena na normal anua. Iya, kang anrea. Anrea. Iya. Kacca mai ya, ngoko, Kak. Niagangku mae nganu gigi palsu, masang gigi palsu, nabayaraki dottoro, nakana palsu napabayara. Gara-gara gigi palsu tadi disareang. Nakana, ngapa nabayara palsu, nakana kade gigi asli disareang. Kusare tau gigi asli. Iya, begitu, Bin. Jadi kita lihat, kita lihat mana yang sangat mendesak. Ya, iya, kalau kita mendesak dengan gigi palsu, ya dahulukan maki dulu karena tenaya tidak lapor Romeo. Iya. Nakana Ibu Hawania, iya, anjo nikanaya bingkasa, Ustaz, tenjinne. Nakana totoaya garring baine, garring, iya, nalaju pakkaresoang. Iya. Iya, kammaminjo kapang. Nakana anjo pappasanna tu toaya, ini pabingkunganne, iya, ya, pabingkunga. Pajama baraka, tedonga lagi le'ba' nipake pa'jeko na niuru' rodong. Nappai? Ya, jari punna le'baki nipake pa'jeko anjo tedonga, niuruki dongko'na, niuruki kallonna, iya, niuruki bongganna. Iya. Biasa kucini' nipalattoki kidonna. Iya. Iya, tega sidulu gassing tappuki. Nije'neki, nipakanrei, apalagi rupa taua. Di, jari, iyaminjo biasa bingkasaki. Iya, bingkasaki. Punna le'ba'na napake pa'jeko, langsungji nalappassang. Iya. Iya, iyaminjo na biasa bingkasa. Bingkasa. Natabami garring, tena buttuki pa'balle'na. Iya. Rokong, apa, ya. Makasi, Daeng Kanang. Daeng Kanang. Ya. Iya. Penjelasannya tentang bingkas. Ya. Tena sida bahasakan. Ya. Jari bingkas. Ya. Bingkas, tanahnya tingkas. Menuju tingkas apa matanna? Ya, tingkas. Iya. Assalamualaikum, Baruga Sipakainga. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ero' kakutanang anne, Ustaz. Iya. Tentang menyembelih hewan, iya, akikah, kurban, iya, dan hari ketujuh dari orang yang sudah meninggal. Iya. Doanya menyembelih hewan bisa ditambah bahasa Makassar. Iya. Battu ri Rasuli Hasan ri Lorong Kuningan, iya, dekatnya Lorong Perak. Iya. Iya, Lorong Perak. Iya. Lorong Kuningan, Lorong Perak. Kira-kira ri bokona Lorong Tambaga. Nah, kulle. Iya, dari Lorong Tambaga, Lorong Gallang. Lorong Gallang. Akikah, menyembelih binatang ketika ada anak yang lahir. Biasaya nianjurkan afdolnya allo makatujuna ri kalassukanna. Termasuk nirekeng ri allo kalassukanna. Iya. Jari punna allo Sannenna lassu, berarti, iya, allo Aha'na natabai. Iya. Iya, allo Aha' natabai. Punna allo Salasa na lassu, allo Sanneng natabai. Iya. Punna tena digappi allo makatujuna, boleh hari ke-14. Iya, iya. Kalau tidak nadapaki hari ke-14, boleh hari ke-21. Iya. Atau hari ke-28, begitu seterusnya. Kemudian kurban nigaukangi sikaliji sitaung. Iya. Iami antu ri pa'lappassang hajia dan tallung allo ri le'ba'na tau a'lappasa', 11, 12, 13 Zulhijjah. Ya, kurban itu binatang tertentu. Iya. Ya, onta, tedong, sapi, bembe, gimbala'. Tena kulle jarang, tena kulle jangang. Tena nakkulle binatang yang lain. Jadi, injo onta, sapi, tedong, siagang gimbala' atau bembe. Kemudian, hari ketujuh dari orang yang meninggal, silahkan, tidak ada larangan selama niatnya nibajiki. Iya. Jari, punna nia' mamputa nakiero' ammolong olo-olo, tapi teai untu' tu matea. Iya. Untu' tau battua nibuntuli pala' doangang. Boleh saja, tapi daripada kipolongangi bembe, ongkosoka la'busu' percuma sia-sia, bajikangang anjo pammalli bembea pantama ri masigika. Iya. Iya, pantama ri masigika. Matu-matuangang. Matu-matui, jai, jai matu-matunna. Jai matu-matunna. Kulle nipaballi karpet, kulle nibajiki amplia. Jari daripada kipammolongangi bembe tau matea hari ketujuh dan seterusnya, bajikangang pammalli bembenamo kierang mae ri masigika. Iya. Punna ero' kiangngerang allo ketujuna, erang tompi 7 hari sesudah orang tuanya meninggal, nappantama sumbangan ri masigika. Senilai harga kambing itu, iya, jauh lebih bagus. Nampa pole punna sangkamma anu, iya, perlengkapan masigika, iya, atau perlengkapan sambayang kan, punna nalaksanakan anjo taua, otomatis pahalanya mengalir terus. Mengalir terus. Iya. Iyaminjo nikana amal jariah. Amal jariah. Ya, jadi selama injo masigika nipakenjipi, baji anjo sumbanganna puttami. Iya. Yareka nienjipi, iya, tetap mengalir. Misalna nakke nyumbang karpet atas, iya, nama orang tuaku. Iya. Iya, pamalli bembenne. Kupaballi karpet. Selama injo masigika masih dipake, manna tenami injo karpetku. Oh. Nisambeimi karpet beru, tetap orang tuaku dapat pahala, karena sebelum karpet baru ada di situ bekasnya. Jadi, teamaki khawatirki. Karena ika anjo manggeku riolong bangungi masigi, anjo ri nanne kamma-kamma masigika, tena sikali mo bangunan toa. Iya. Le'ba' ngasengmi niberui. Bagaimana orang tuaku masih dapat pahala? Masih dapat pahala. Iya. Ya, manna ko tenamo bekasna anjo bangunan lamaya, selama di tanah itu masih dibangun, masih dipakai sebagai masjid, selama itu masih mengalir pahalanya. Iya. Doanya, Ustaz, iya, untuk menyembelih hewan. Bismillahi Allahu Akbar. Injo nibaca, bismillahi Allahu Akbar. Te, bismillahirrahmanirrahim. Karena, jadi bismillahi Allahu Akbar. Kulle nitambai bicara Mangkasara, o Karaeng, iaminne korobang battu ri atanta, iya, anu arenna, kita tambah. Jadi baca bismillahi Allahu Akbar. Tidak ada bacaan khusus yang lain. Iya. Iya, terima kasih untuk Rasuli Hasan. Kasih anjing nasi kebuli. Iya. Denjinne, iya, kiputarassai tu kodong suarana dennai dari Kendong ri Malino. Iya. Oh, iya. Nanti. Nantilah. Nanti, Dik. Iya. Assalamualaikum Ustaz, denjinne Baruga Sipakainga. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa karebanta, Sipakrua? Iya, alhamdulillah. Tonganne ero pakuta'nangang mae ri Ustaz ka. Iya. Antekamma anjo hukumna, Ustaz, punna akkatuoki jangang-jangang, Iya. tapi sikayu-kayuji? Iya. Apakah tena jaki dosa? Wassalam, mari kita, misalnya burung. Iya, nampa napassala tau siagang bayoanna. Jadi kaya tau pacar. Dari Sumi dulu. Iya. Oh, karena miss call kinne, nelpon ika, tidak bisa kuangkat karena live Facebook ini. Live Facebook. Jadi kita juga ini di samping live di Gamasi, live fanpage Ashar Tamanggong. Silakan nonton di situ kalau mau, lagi denjinne lagi minum teh. Sitabang apa ya? Iya, denjinne ini lagi habis makan nasi kebuli. Silakan nonton di fanpage Ashar Tamanggong atau halaman Ashar Tamanggong. Memelihara burung. Iya. Selama kebutuhanna anjo kodong lapung jangang-jangang terpenuhi, insya Allah tidak apa-apa. Jadi haruski jamin bajiki makananna apa. Ya, jadi, tapi tena nasegang anunna, siapa tahu memang tena janero bunting, iya. Jadi, iya, iya, tidak ada. Iko yang tanah toli, iya, karena, tanah, karena oh, iya, ngapain tuh? Ngapain? Janero tongko di boyang pasangan. Atau tapi nungaji kale-kalea. Tapi punna tenaki, nakke saya termasuk yang tidak memelihara burung, karena pasti dia lebih suka kalau burung itu bebas di alamnya. Ya. Kecuali kalau misalnya kucing apa, itu kan kucing memang bersahabatki memang di kita. Tapi punna burung, coba maki lappassangi punna tena riba. Manna pe salloki parakai. Nappassangi pasti ribaki, berarti memang nangaiki, tapi pasti dia lebih suka di tempat alam bebas. Maka, iya, kembalikanlah. Ya. Pammopporangang yang suka pelihara burung atau penjual burung, saya pribadi tidak mau mengurung. Saya tidak memelihara. Iya. Punna sikayu-kayu ja deh lumu, bajikang silappasa. Iya, masih namanya, main boya, ya, main boya tallasana. Siapa tahu kodong ada janjian, 2020 kita pergi jalan-jalan ke Sungai Anu berdua. Nampa katte kurungi, iya, tantu nyeto anunna tena mo berdosa gitu, iya, terpaksa juga kodong, iya, kan laki nih mungkin, naparakai, naparakai. Terpaksa juga kodong gananna. Jadi mae ri binangaya, riba' kale-kale nampa menyanyi suara hati. Ku menangis. Sinetron, iya, jari anjo sinetron ada jinne. Sambaluka taunji nih kupauang anne. Dimulai dari berkenalan. Kemudian jatuh cinta, menikah. Sesudah menikah ada biasa orang ketiga. Lebih nacintai orang ketiga, iya, cerai ataukah naondangi. Menderita. Kemudian akhirnya bangkuluki usahana la pembura'na, motereki, sibajiki. Nampapi nasibajiki, kecelakaangi. Stroke, mate, disorong kadera. Kammaji terus jappana, iya, na janjang-janjang. Karena mari-mari maki anjiniki injo sinetron, ka pasti kammaji jalan ceritana. Sibuntuluki. Buntingi, sisa'laki, kecelakaangi, matei, menderitai, nampapi nabahagia, marimi. Allo, allo. Iya, napakkelo suara si istri, "Ku menangis." Membayangkan, iya, betapa kejamnya dirimu. Kan apa-apa deh, Uja. Weh, sinampe na lappa jinjo oto. Nampa ada heboh, nakana, "Itu kuliah tentang di Rusi. Biasa tidak disentuh ji sama mobil, na langsung mati." Karena makanya jammi nonton, nah. Kalau dia semua jalan cerita. Ibu Hawania Deng Kanang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, Deng Jinne, ero kukkuta'nang. Iya. Kuta'nang. Iya, kuta'nang maki. Karena ada lagi yang kutanangi nomoro bajunna Deng Jinne, karena lappasiki tawwa kulle tawwa. Nah, na akkulle jinjo nipakkorobangang tau matea? Iya. Siagang akkulle tonji tau akkorobang punna tenapa nale'ba' niakika? Terima kasih, iya, Ustaz, Deng Jinne. Wassalam. Inne punna paniakikai, iya, nakke mancukkuru'. Punna eroki niakikai Pak Sulemang, katte tau monriwai. Iya. Oh, tinro nampa nicukkuru' punna. Jari, yang pertama, boleh berkurban atas nama orang yang sudah meninggal. Iya. Boleh. Cuma seluruh pembagianna tenamo nanialle ri ana'na. Ya, jadi kan misalnya antamai ri tau tujua tau. Iya. Nibage tuju biasa. Iya. Tapi karena anne tau mate anne atas nama salah satunya, maka cukup nibage tuju rodong, nampa annang masing nalle bagianna, misalnya tattalluna, iya, kilo. Anne bagianna tu matea, tena nanalle ri ana'na. Iya. Naboli ngaseng anjoreng untuk disedekahkan, dibagikan kepada orang lain. Iya. Jadi, kullei. Akkulle tongi nipaccampuru' jakana, karena khusus orang meninggal, orang meninggal tompi di situ. Natamani? Iya. Gappa tu tallu ja. Iya. Nah, sapia tuju bagian. Iya. Jadi, masa dari kana mate mengerokkan tena pakkorobanganki. Jadi, boleh bercampur satu sapi itu tujuh orang, dua orang meninggal, lima orang hidup. Boleh namanya. Iya. Ustaz, kang anjo punna pembagianna tau matea tena, iya, nakkulle iya, tena nanalle, iya, pammanakanna, iya, iya. Mingka misalna nisareangi kamanaka, cucunna, iya, tenaja nasiballa, ingka, iya, tidak satu rumah ji. Tidak satu, ya, rumah. Artinya tidak, ya, bukan ji yang berkurban. Ini kan, iya, misalnya nakke, iya, kupakkorbangangi manggeku, jangan lagi pigi situ bilang bagianna manggeku. Iya. Ya, disedekahkan semua. Tapi maksudku, bukan serumah. Nisareangi kamanakang, iya, ka tenaja nasiballa, iya, kulle. Boleh, oh, boleh saja. Iya. Atau cucunna, kan, iya, nisareang. Oh, iya, kulle. Boleh saja. Iya. Jadi, korban itu tidak terlalu kaku. Kemudian, te akkulle niatnya pakkutananna taua. Ini aja ya? Kulle, kulle. Jadi akkulle itu korban punna tenapa naakika, tetap akkullei, cuma inrang akikanya tidak lunas. Oh. Jari punna skala prioritas lebih bagus dahulukan akikah. Akikah. Misalnya anne narapiki anne pakkorbangang sallang 31 Juli. Iya. Eroka akkorobang, sikalinna kutoaki nia' catatang kugappa ri raunganna ri lamaria tassepe, tulisanna ammakku atau tettaku. Iya. Angkana anakku nikana Yanu, tena battu nakuakikai. Iya. Maka langsung ganti bembe. Naballi, napolong tommi ri allo pa'lappassanga, tapi sesungguhnya dia niatkan untuk akikah. Akikah. Iya. Iya. Nah, bage-bage tonji kan sama-sama jadi bagi. Manna tena nanipakatino? Iya, tena jadi pakatino, bagi tommi langsung, silakan dibagikan. Manna tena kiumumkan karena akikah niat, iya, tidak perlu. Kasi kane setau battu nampa, iya, anyori. Iya. Dia maki, jadi dia maki mungkin bila semua, iya, akikah, gappa bawangi battuna, eroki nacukkuru. Iya. Iya. Bahaya kan pernah nia, anu, lompo kampong. Iya. Iya. Jari manna tena nianu di, nipakatinoki, misalna nipakatinoki, Ustaz, iya, nampa nipattawa-tawa. Itu jauh lebih bagus. Oh. Iya. Kamma tonji jo korobanga, Deng Jinne. Iya. Kan punna nia' tong tau le'baki korobang, tenamo nanatayangi, iya, langsung nasuro pappageang. Iya. Nia' tong tau nakana sareang ngaseng nakke bageanna. Ya, jadi misalnya tujuh orang. Iya. Tujuh itu ta 10-na kilo. Iya. Berarti 70 kilo. 70 kilo. Nia' tau nakana sareang ngaseng nakke 10 kilo. Iya. Ternyata menurut injo tau injo nakana, "Ngapa nia' tong korobanna naalle ngaseng?" Iya. Ternyata napakatinoki. Jari nabiking gulai apa, nampa napacking. Tassatu tampan apa, iya, tassatu tempat. Iya. Nampa nabage. Iya. Nabage. Jadi itu jauh lebih bagus lagi. Karena tena mantommo tau nanjama tu nasareang, langsungmi. Iya. Jadi silakan, modelnya terserah. Iya, iya. Yang penting jangan kiambil semua bagianta, nampa katte tong amboleki ri kulkaska. Iya. Nampa ki bibit tassike'de-ke'de. Ya, itu janganki. Iya. Kipakatinomi rondeng kananna, nampa ki Ya, kikira iring main ring. Kikiring yang asal Allo apa injo narapi pallappassang? Tanggal siapa injo? 31. 31 di. Iya, allo Juma. Allo, iya. Allo Juma, iya, Jumaki. Allo Juma. Jari, kulle Araba, Araba, kulle Arabana, karena boleh ki rotto. Yang penting tegi Arabapi nagi bolong, lalami wattunna. Iya. Punna allonna Arabaya kipakatino, iya, kipakatino. Iya, ilalang anu minjo. Iya. Tampa'mi. Tampa'mi. Karuang tu tampa'na. Iya. Iya. Kipasianui anunna, bura saraka, katupa, iya, ta? Kaluku sambala'na. Sambala'na, iyareka, pokokna kipallu apa injo anua? Iya, nampa kulle katte ngere, kulle Grab. Ya, kulle. Iya. Tapi atau ki kodong dessore tea maki, iya, jari singka. Itu pun na gandeng kita na ngapa? Jadi kamma minjo rong. Ah, na gandeng pun. Lengka minjo. Pori. Abbas Gunawan ri Serka Munir, Karuisi. Assalamualaikum, Ustaz. Dengkinne, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Agane nia' to sambayang, Iya. nampa wattunna naangka' limanna sa'genna ri ulu nangana Allahu Akbar, tapi tangannya itu menghadap ke telinga. Iya. Seakan-akan menghormati palapong masigika, telapak tangannya tidak menghadap ke kiblat seperti kebanyakan orang. Terima kasih. Iya. Mengangkat tangan ketika takbir hukumnya sunnah. Ya, jadi hukumnya sunnah. Tapi punna nia' tau karena kebiasaanna, jadi kamma iya tame tapi punna model hormat itu salah. Oh, iya. Itu bid'ah karena sengajaki. Tapi punna karena kebiasaanna tena na mai dudu ri dallekang pala' limanna, tidak apa-apa. Yang penting tena niatna untuk mengolok-olok agama. Iya. Iya. Begitu. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehatki sipa'rua? Iya, alhamdulillah. Ero' kakkuta'nang. Iya. Nakana kulle jinjo kuwajikang totoaku. Iya. Karena ammoterammi. Iya. Karena ada ayat dalam Al-Quran yang artinya hambaku mendapatkan apa yang dia usahakannya. Iya. Tolong dijelaskan, Ustaz, apakah bacaan Al-Quran ini sampai kepada orang yang sudah wafat? Karena saya tidak mendapatkan penjelasan dalam Al-Quran. Oro pakkutananna, Ustaz. Iya. Iya. Allah berfirman di dalam Al-Quran, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa allaisa lil insana illa ma sa'a." Manusia tidak mendapatkan apa-apa kecuali dari yang telah diusahakannya. Usahakan. Salah se're injo usahana injo lapung tutoa punna napa'jari ana'na ana' mannaba. Iya. Jari punna ana'na panggaukang baji', orang tua dapat karena termasuk diusahakan. Jai injo mae tau pappala' doangang, karena nau'rangi injo wattunna kuttallasa' lammoro' muri-muri. Iya. Kungaeng bantua, berarti apa nagaukang tau mae ri nakke sitojeng-tojenna wassele' usahaku mantonji. Iya. Ya, jadi boleh. Termasuk menghajikan orang yang sudah meninggal. Karena ada dasarnya. Jari nia' anjo sahaba'na Nabita ri Bir Ali ngalle miqat, nammaja talbiyah, a'nia', iya, labbaik an syabroma atau an syubroma. Akkuta'nangi Nabita, "Inai nikana Syubroma?" Nakana, "Nia' sari'battangku, ya Rasulullah, mingka moterammi." Iya. Iaminne kupahajjiang. Ternyata ini orang tenapa nabattu hajji. Kayunya nakana Nabita, "Hajjiko rong untuk kalennu. Bula tampole bisaeng taung ri boko nampa nupahajjiang sari'battannu." Jadi dua di situ hukum. Iya. Akkulle nipahajjiang tau muterangamo. Yang kedua, iapa nakkulle mpahajjiangi punna tau battumo hajji. Iya, kan susah tongi laggandeng taua punna tena motorta. Ya, jadi jangki mengajar orang sini kugoncengki, baru kita sendiri tidak punya motor. Ya, seperti itu. Jadi, hukumnya boleh dan tetap mendapatkan pahala seperti seandainya wattunna tallasa' na naik ri Makkah menunaikan ibadah haji. Haji. Ya, namanya badal haji. Cuman ne taunga nilarang itu badal haji. Iya. Karena nitongkoki hajia. Ya, tidak boleh dulu badal haji ne taunga. Iya. Assalamualaikum, Baruga Sipakainga. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inakke niaka bori parallakken ri Kajenjeng. Iya, iya maju nikana Kajenjeng, jelas. Ero kakutan, iya, tong pengarenna. Iya. Ero kakutana, Ustaz. Iya. Apa ganja to naika ri butta lompoa menunaikan ibadah haji harus bisa baca Al-Quran? Iya. Tidak, ya, jangki kaget sambaluna. Tidak diterima hajinya kalau tidak tahu ki baca Quran. Iya. Ya, apa lanapare punna tena namaca Quran. Minimal Fatihah. Iya. Ya, minimal bismillah. Iya. Tapi kalau harus bisa mengaji kamma injo mae tu cara'deka ngaji, tidak ji. Kan punna naiki tau ri Makka satu, rate ri pariagangang sambayang memammi. Iya. La sholata liman lam yaqra'u bi Fatihatil Kitab. Tena nassa sambayanna atau nitarima sambayanna se're ata passangalinna nabaca Fatihah. Iya. Jari punna kiessemmo kiapele'mi Fatihah, insya Allah kulle maki. Jadi nomor satu harus bisa baca Fatihah. Iya. Yang kedua harus bisa baca syahadat. Karena ya, tena to nassa sambayanga punna tena na syahadat taua. Ketiga harus bisa baca salawat kepada Nabi. Iya. Ya, salawat ki. Keempat bisa baca bismillah. Iya. Ya, iya jinjo punna niesseng monjo insya Allah, soal kemampuanna taua beda-bedai. Iya. Tapi kan Allah Maha Tahu kemampuan hambanya. Tapi kan harus tong injo niusahakan, Ustaz. Iya, iya minne. Karena tena kingasengi, ka tena kilebai, iya, pappilajarang. Ka punna pappilajarang ja nonton, iya, ero ki, ayo, anrei, Gendring, bangi. Anrinni maki ri, te maki lapa-lapai, tento maki ri ballatta. Iya. Kiputara mi Gamasi. Bangi apa nih? Bangi Juma. Bangi Juma. Nia' nikana secara cepat. Iya. Membaca Al-Quran. Membaca Al-Quran. Iya, gemar membaca Al-Quran. Iya. Ka punna nikana tena kingasengang ngaji, nappaki pinawang anjo acaraya. Ai, angngissengki. Angngissengki. Kanjo, kai gurunna na rellekangku. Kukana mesti, kanu, punna ya to. Jari, teki sama, teki anu kana tena kungasseng. Ya. Innampa tena kiro pilajara, appilajara. Pilajara. Nampa baji'na anjo boy kamma-kamma, anne kamma daftarki haji, anne kamma-kamma, tenaki langsung a'lampa. Punna ONH plus antu 7 pi taung, paling tettere. Jari masa le'baki andaftar angngajiki 7 taung na tenaki ngasseng. Ih, karaeng. Punna nia' tau 7 taung appilajara na tena nangasseng ngaji, takkala tena mo nalampai. Pala'busu', pala'busu' kanre. Jadi 7 taungki appilajara, insya Allah kulle. Iya, ka punna kibinawang injo bangi Juma'ka. 3 bulan ji. Anu, lancar, lancar. Lancar. Saya kulle jadi narasumber. Injo pa'nganne, sekaligus Ustaz, kita doakan saudara-saudarata niaka nataba musibah ri Masamba. Dasi-dasi. Nia' agangku kodong memutirang, Joy. Oh, iya. Ada itu yang videonya beredar itu yang ditarik di bawah anu lumpur. Iya. Itu dia alumni ekonomi UMI 98. Iya. Baruga Sipakainga. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, iya, dosakah saya bila tidak menziarahi kuburan kedua orang tua sekalipun kita mendoakan setiap selesai sholat? Mohon penjelasanta Ustaz. Sehatki sipa'rua. Iya, yang pertama, parallu rong niasseng apa saba'na natena kisiarai kuburu'na tutoata. Iya. Punna ikatte ri Makassar ammantang, tutoata rate ri Jeneponto, kesibukanta tena kisempa siara kuburu, tentu tidak apa-apa. Mingka punna allo-allo jaki ammalo joeng ri kuburu, karena tena kile'ba sengka manna sikali dalam 1 tahun misalnya, itu berarti dosa. Tapi kalau tidak siaranya karena memang bukan karena teaja' mae siarai kubur ka untuk apa mae disiarai na tu mate mo, itu berdosa. Karena ziarah kubur itu disunatkan. Jadi sebaiknya kita ziarah kubur selama satu bisa menghindari hal-hal yang bisa merusak iman atau akidah. Tapi nipappala' doangang tutoaya dari rumah, itu juga bagus. Jadi punna tena kisempa mae siarai kuburu'na tutoaya, ri ballatta pappala' doangangi, nibayangkangi injo tanja'na tutoaya, rupanna wattunna liburan tallasa', kemudian nibacangi Fatihah, kita doakan, insya Allah sampai doanya. Iya, jadi punna tenanaki mae siara kubur karena memang ada kendala, tidak apa-apa, tapi punna kikunjungi, nampa nia' ri pamaitta angkanaka, "Manna tena kumange injo deh, sangkammaji katu, tena monjo anunna kalenna, matemi," ya itu tidak boleh. Iya. Baik. Assalamualaikum, Pak Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan jinne. Nakana, apakah kalau kita tidak memakai masker, kita berdosa karena banyak spanduk yang bertuliskan wajib memakai masker? Karena yang ku tahu, kalau ada kata wajib, kita tidak melaksanakannya, berarti berdosa. Wajib masker ini aturan dari pemerintah. Ya, bukan aturan agama, tetapi agama mengajarkan ikuti pemerintah. Selama parentana itu mapparentata tidak menyimpang dari agama. Salah satunya adalah memakai masker. Kerea kan nikana dosa. Anjo nikana dosa punna panggaukangki se're panggaukang yang bisa membuat orang lain celaka. Tena kummake masker, accarita taua, kebetulan nia' virus corona ri kalengku, cuma nakke kujagai kondisia sehingga tena kukasiaki. Nakanamo taua OTG, orang tanpa gejala. Tapi ketika bicara, apalagi bicara terasa, itu bisa sampai 2 meter. Nia' nikana droplet. Nia' nikana butiran-butiran. Tapi tena nakacinikang mata kasara mange ri taua kuagang a'bicara. Masuk kebetulan anne tu kuagang bicara tau nia' riwayat penyakitnya, sehingga memiculah penyakit itu semakin berkembang. Maka saya ikut berdosa karena gara-gara nakke kodong, na terpicu injo garring niaka ri kalenna. Iya. Ya, jadi berdosaki kalau gara-gara kita menyebabkan orang celaka. Makanya pakeki masker. Ya, pakeki punna suluki. Apaka susahna? Ri Gowa deh, jinne. Iya. Jumlah penduduk itu berapa? 800 ribu. Terkumpul masker 1 juta 200. Iya. Itu gerakan sejuta masker di Gowa, ternyata 1 juta 200 terkumpul itu hari. Jari manna nibagiang tasse're-se're tau ganna, jari punna alasanta tenaki kulle malli masker, pi maki di Gowa. Iya. Dibagikan. Iya. Sambalu, iya. Kita doakan Ustaz, mudah-mudahan selalu sehat. Iya. Senantiasa nia' waktunna untuk memberikan pencerahan untuk katte ngaseng. Iya, terima kasih Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita. Mari kita.